Roztōmili, posłuchejcie wiersz po naszymu, napisany naszōm cieszyńskōm rzeczōm. Starka a Starzik. Starzik z pola przyszoł, drzewa prziniōs, pod blache kōnsek wciepōł. Daleko, aż na drugi kōniec dziedziny, po to wozym jechoł. Choć mo 80 rokōw, a czasym nim posmykuje, to krziwaka ani patyka do chodzynio niy potrzebuje. Gazety uszczyto w brylach, na telewizor sie iny z wieczora podziwo. Raczy radio se puści, bo prawi, że tam je informacyjo prowdziwo. Na rynkach skōre mo twardōm, ôd słōnka je fest spolōno. Rokami ciynżki piloby na gospodarce wymynczōno. Ale gymbe Starzik mo gładkōm, wyglōndo jako wybiglowano. Iny jak je niymocny, to blednie, jak ściana wopnym malowano. Jodło mu dość tak szmakuje, do doktora mało chodzi. Prawi, że żodyn cetlami ani chemijōm go już niy ôdmłodzi. Stareczka sztworo dziecek na świat wydali, a wychowali. Żodyn im w tym niy pōmōg. Dycki na siebie spolygali. Tu dziecka, a tu gospodarka. Tu trzeba wszystkim uważyć. Trowe wypleć, gowiydź ôdbyć, z chłopym ziymnioki posadzić. Gymbe mo pozgrzibacōnōm. Kożdo bruzda to je jakosik starość, ale miyndzy tym sōm lica gładki, to zaś je nadzieja a radość. Bo w cołkim swojim żywobyciu sie roztōmańcie miała. Roz sie śmioła, a tańcowała, potym w kōntku płakała. Jak mo czas, to sztrykuje, Starzikowi koszule bigluje, przy blasze garcami trzasko, a szōmne ôbrozki haftuje. Zielinami sie lyczy, co ich na miedzy w lecie nazbiero, suszy ich pod bōntramym, a potym z gorka popijo. Tak se siedzōm, starka cerujōm, Starzik radia posłucho, ôna mo bryle na nosie, a ôn do pudła przistawio ucho. Gazety z tego tydnia kańsikej w izbie potracili, toż starka zrobiła krawal, a hneda sie powadzili. Naroz gdosi klupie do dwiyrzi. Dziecka z wnukami przijechali. Starke a Starzika dopadli, wyściskali a wycałowali. Sōm radzi, że im kwiotki a czekulady zaś poprzinoszali, jednako nojważniyjsze, że na nich myślōm, a ô nich pamiyntali.